काहे कि नम्है समाज इन्ना धीरे-धीरे डुबरा लगी रई, अदिन जगबआ वास्ते झारखंड ती नम्है समाज गही बिल्ली दगू, आसिन धन्यवाद बओन। निरंजन बाबस ले जोरदार ताली लगना की जरूरत है। और इन्ना नम्है मझी नू समाज मात्र झारखंड नू ही मला, पूरे भारत देश ता आदिवासीरिन समझा के उक्कर रअदस और आदिवासी सुरक्षा मंच गही केंद्रीय अध्यक्ष और नम्है झारखंड सरकार गही, झारखंड राजी गही मला, पूरा भारत राजी गही अनुसूचित जनजाति आदिवासी सुरक्षा मंच ता नम्है समीर उराँव इसन उक्कर रअदस। आसिन ई कार्यक्रम में बरना ती बहुत बहुत धन्यवाद बओन। और इन्ना नम्है मझी नू संचालक नना लगदस नम्है आदिवासी संत प्रकृति सरना प्रार्थना सभा सरना धर्म नम्है चितरंजन बाबस गही जो टीम रई, अइय्या ता जितना भी सदस्य रअनर, जैसे कि नम्है महिला प्रकोष्ठ ती सविता उराँव रई, मंजू उराँव रई और पिंकी उराँव रई, तारा उराँव रई और तरह तरह की ढेरे आर गे संगे झारखंड ती बरचकर रअनर आरिन, जितना भी एंग्है बनवारी बाबस रअदस और मंगू बाबस रअदस, होरमारिन जिया ती धन्यवाद बओन। और इन्ना ई पद्दा ता पकरी टोला मौजा गही पहान, यानी कि जो बैगा बअनर, नम्है तरा पहान बअदत, आस गही ये धरती हिके, आस इसला मालिक हिकदस। तो आस भी इन्ना पैरी ती लेकर के अक्कुन गूटी नम्है गुसन जिया चिआ लगदस, बेड़ा चिआ लगदस, आस ले हूँ जोरदार ताली मन्ना चाहिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद निमन, इन्ना सचमुच समाज गही काम नना ले जिया नू थोड़ा थोड़ा उमंग बरई, काहे कि नम्है समाज बहुत अनादि काल ती बअनर कि आदिवासी अनादि काल से इस धरती का मालिक है, इस देश का मालिक है, इस राज्य का मालिक है, लेकिन अक्कुन गूटी मालिकाना हक नमाल ख़क्खरकी रई का? ख़क्खरकी रई? मल ख़क्खरकी रई। नमाले मालिकाना हक अक्कुन गूटी मल ख़क्खरकी रई, नाम फसरकर रअदत। और नम्है मालिकाना हक ने मोख़ा लगी? नम्है मालिकाना हक ने मोख़ा लगी? गोल्लर मोख़ा लगनर मला, जोल्हर मोख़ा लगनर मला, कोई तिलियर मोख़ा लगनर मला, नम्है हक और अधिकारे नम्है आलर मोख़ा लगनर। मोख़ा लगनर का मला? एकाने मोख़ा लगनर? कहा ले कि अक्कुन नम्है धर्मेंद्र भगतेस नम्है मालिक हिकदस। ईस नम्है पद्दा गही देवतन कमआ लगदस, पहनोय नना लगदस, बैगागिरी नना लगदस, ख़ेर एड़बा लगदस, भेड़ा एड़बा लगदस, और जगह जगह नू पद्दा कुट्ठी नू जो नम्है अनहोनी रई, अदिन रोकआ कुइकर रअदस, और ख़ल्ले ने उइया लगी? ख़ल्ले ने उइया लगी? गिरजा गलुआलर, काहे कि पहान बना के आर फादर बनचर केरा। तो अइय्या ती हूँ नमाले बछरना गही जरूरत रई। एंगा कत्थन समझरआ दर मला? आय? पहानेस ख़ेर एड़बोस, पहानेस भेड़ा एड़बोस, पहानेस धरती पूजा ननोस, पहानेस दुनिया नू ही ओस पद्दा, अइय्या ती हवा पैसा नमाले गुसन मल बरओ, और अदिन ख़ल्ले विदेश ता कल्चरेन मनो आलर ख़ल्ले मोख़ा लगदस। तो एन्ने बहुत पद्दा नू रई, हुर्मी पद्दा नू एन्ने मल्ला, लेकिन बहुत पद्दा नू एन्ने मंजा केरा कि असन पहानेस दिम मल्ला। तो नम्है राजी बछरओ का? मल बछरओ, से ले नमाले बछाबआना वास्ते एन्देर नन्ना लगो। धर्मवीरेस लेखा पहानेरिन जगाबआ कुइना लगो। आर गे जिया चिअना लगो। आर गे उमंग बरना चाओ लगो। लेकिन नाम पहानेरिन एन्देर बअनर? पहानेरिन नाम केबदत। कहाँ पियाले पहन, कहाँ सूताले, अखेरा पियाले पहन, झखेरा सूताले। तो नाम केबदत। आसिन इज्जत नना लगदत, आसिन उंखदस, ओन्दस बा कि केबदत, लेकिन आस नम्है भगवान हिकदस। लेकिन नम्है पुरखर कहीं ना कहीं पहानेस गही करतूतन एरा की बाचकर एना राज भी सकते ही के। और नमन इन्ना अख़ना गही जरूरत रई, समाज नू ने निंग्है गने जी और ने निंग्है गने उक्की। अक्कुन नम्है बेटी छुआरिन कुछ आलर, कुछ समाज ता आलर, नम्है बेटी जवान मंजा केरा, अदिन एकाने भोंगतोन, एकाने अदिन अपन कब्जा नू होओन बा कि बेटी ख़द्दारिन आक्रमण नन्नर, और नम्है आदिवासी गही आरक्षण रई, आप जे आदिवासी गही हक अधिकार रई, अदिन मोख़नर। ने ननी अन्ने, लव जिहाद वाला। और नम्है जेतना भी आरक्षण रई, नम्है स्कूल गही फंड रई, नम्है अखड़ा गही फंड रई, नम्है पूजा पाठ गही फंड रई, हुरमी काला लगी संत मरिया स्कूल, संत जोसेफ स्कूल, संत माने ST, ST लिखचका रई। अन्ने हूँ बहुत जगह नू काला लगी रई, अदिन हूँ नमाले गा अख़ना गही जरूरत रई। एन समीर दादासिन बओन कि नीन अनुसूचित जनजाति सुरक्षा मंच गही केंद्रीय अध्यक्ष हिकदय, नीन ई चीजन केंद्र नू काला की तेंगा कि कुँड़ुख़र गही एन्देर दशा रई, लेकिन नमन मालिक तो बअनर, लेकिन मालिकाना हक इन्ना गूटी मल ख़क्खरकी रई। नाम इन्ना सरना कोड, सरना कोड के लिए लड़दत का मला, एवंदा लड़दत सरना कोड के लिए। होरमत लड़दत, नमाले सरना कोड ख़क्खरना चाहि, लेकिन एकान ख़क्खरो। इदी गही विचार ने ननो, इदी गही विचार एन्ने उपकार ननर अन्ने आलर ननो। सरना कोड नम्है झारखंड और छत्तीसगढ़ लिए मल ख़क्खरो। सरना कोड ख़क्खरो तो पूरा भारत देश के लिए ख़क्खरो। तो पूरा भारत देश नू सरना कोड के लिए एन्देर नन्ना लगो ख़द्दर। नम्है भारत देश नू 751 समूह रई, माने जातियर रअनर, महली रअनर, लोहरा रअनर, तुरिया रअनर, नम्है कुँड़ुख़र रअनर, मुंडर रअनर, संताल रअनर, होर रअनर, मीना रअनर, कछारी रअनर, हाजोंग रअनर और बोरो रअनर, अन्ने लेखा हजारों 700 समूह रअनर। तो 700 समूह होरमर सरना मल बअनर। नीकिम बअनर अनादि कोड चाहिए, नीकिम बअनर ट्राइबल होना चाहिए, नीकिम बअनर रिलीजन होना चाहिए, नीकिम बअनर आदिवासी कोड होना चाहिए, एन्ने लड़ाई मना लगी रई। से ले सरना कोड नू बाधित रई, अन्ने बेसे नू इकला समन्वय बनो, नम्है पूरा भारत देश नू अउलम निंगा सरना कोड ख़क्खरो या जो भी कोड ख़क्खरो, नम्है भारत देश नू इकला समन्वय बनो, अउला ख़क्खरो। से ले सरना कोड गही नामे तो हूँ नमन वोट बेरा ठकनर, आ चीजन हूँ नमाले अख़ना लगो। वोट बेरा सरना कोड, सरना कोड लागू करो, लागू करो बआ की नम्है वोट अज्जु इज्जु मनी काली अदिन हूँ बिखरओ नन्ना। और नम्है धरम करम गही संगे संगे नम्है अपन पॉलिटिकल पावर अदिन हूँ सक्षम होना गही जरूरत रई। अगर निंग्है असन पावर मरो तो नीन समाज गही काम नना पोल्लदय। से ले पावर होआ ले नमाले एकजुट मनना पड़ारो और आलारिन चिन्हना पड़ारो।